Beyo', bix a beele'ex, bix a wanile'ex, suukile' walkila' yaan ba'alo'ob k'abéet u yojéelta'al yéetel u chíikulil Tele Yucatán, walkila' k ts'áaik a wojéelte'ex ba'axo'ob ku yúuchul. U jala'achil Yucatán, Mauricio Vila Dosal, bin tu ichil u kaajil, noj kaajil Jo', tu nojolil bin ti' najilo'ob xook tu'ux túun u jo'olintaj u k'u'ubul nu'ukulil xook ti' le mejen paalalo'ob. Ka wilike'ex je'elo'oba', yáaxe' ti' táakpaj tu najil xook primaria Yolanda Noemí Carrillo Piña tu kúuchil fraccionamiento Villa Magna Sur, k'u'ub nook'o'ob, áanalte'ob, xanab ti' le mejen paalalo'ob, nu'ukulil xook, ti'al túun u yáanta'alo'ob leti'ob yéetel u yáanta'al u taatao'ob yo'olal ma' u seten xuupo'ob ti'al u ma'anal le nu'ukulilo'obo'. Ku ts'o'okole' bino'ob tu najil xook primaria Pedro Henríquez Ureña tu kúuchil Plan de Ayala Sur, te' xano' tu ch'a'achi'itaje' leti'e' nu'ukbesajila' tuláakal le nu'ukulo'ob ku k'u'ubula', ti' ku beeta'al túun tu lu'umil Yucatane', belo' ku taasik xan náajalil uti'al le máako'ob beetik le nook' yéetel le xanab ku t'o'oxol ti' le paalalo'ob ti' le jejeláas najilo'ob xooko'obo'. Le nu'ukulilo'oba' ti' u taal ti' le nu'ukbesajil u k'aaba' programa Impulso Escolar, ja'ab man ja'ab ku ts'a'abal le nu'ukulil ti'al u yáanta'al le paalalo'ob, ti'al túun xan u yáanta'al tuláakal le máako'oba'. Bey xan tu najil xook primaria Agustín de Iturbide tu kúuchil colonia San Antonio Xluch 3, ti' xan u k'ub u láak' le nu'ukulilo'ob túun xan nu'ukulil xook uti'al le paalalo'ob je'elo'obo'. Bey xan leti'e' martes beyila' k'a'ajsa'ab u 175 ja'abo'ob úuchik ichil le noj ba'atelilo' ku yúuchul ka'acho' ti' le táakpaj le xi'ipalalo'obo' le ku ya'ala'al ti'ob Niños Héroes, te' túun tu kúuchil Castillo de Chapultepeco'. U ejércitoil Estados Unidos táakpaj túun uti'al u bin te'elo' ichil le noj ba'atelilo', ti' túun kíim le xi'ipalalo'oba' y ti' túun xan u táakbesikuba'ob tu táan leti'e' ejércitoil Estados Unidos je'elo', tu k'ubaj u kuxtalo'ob ti'al le je'elo'. Juan de la Barrera yéetel bey xan Agustín Melgar, Francisco Márquez, Fernando Montes de Oca, Vicente Suárez yéetel Juan Escutia, leti'ob túun xane' tu ja'abil 1884e' je'ets' túun xan u k'a'ajsa'al u k'aaba'ob. Kan a'ala'ak u k'aaba'obe' ku ya'ala'ale' kíim tu yo'olal noj lu'um, murió por la patria, bey u ya'ala'al ti'ob. Bey xan juntúul yucateco táakpaj ichil le noj ba'atelo', teniente coronel Juan Crisóstomo Cano y Cano, u láak' juntúul máak tu ts'ook ka'aj ojéelta'ab beyilo', ba'ax túun xan anchaj túun xan u k'a'ajsa'al ichil u nojbe'enil leti'e' máak túun xan ka wilike'ex je'elo'. U láak' ba'axil túun xan, Liborio Vidal Aguilar, u jo'olpóopil u mola'ayil kaambesaj, secretario de Educación, táakpaj xan ichil jump'éel xíimbal meyajil ti' méek'tankaajilo'ob ti' tu lu'umil Yucatán, leti'e' tu k'ubaj xan jejeláas nu'ukulilo'ob ti'al xook tu kaajilo'ob Espita, Sucilá yéetel Panabá te' tu lak'inil Yucatano', táakpaj xan u jala'achil le méek'tankaajo'obo', Martha Eugenia Mena Alcocer ti' Espita, Gabriela Pool Camelo Sucilá yéetel Omar Mena Narváez tu kaajil Panabá, yéetel xan u diputadoil Sergio Chalé Cauich táakpaj ichil le ba'al je'elo'. Tu najil xook primaria Rafael Ramírez Castañeda ti' k'u'ub le yáax 2728 u múuch'il nu'ukulilo'obo' ti'al 21 najilo'ob xook Espita, 13 primaria'ob, ka'ap'éel kúuchil Centro de Atención Múltiple, ku ts'o'okol xan tu kaajil Sucilá yéetel Espita bin xan uti'al u k'u'ubul le nu'ukulilo'ob xook ti' le jejeláas paalalo'ob je'elo'obo'. U láak' u beel ba'axil mix juntéen úuchuk te' tu k'íiwikil, chúumuk k'íiwikil u noj kaajil Jo', u noj mola'ayil najil xook Universidad Autónoma de Yucatán tu k'a'ajsaj túun 100 ja'abo'ob ti' le noj múuch'kabil najilo'ob xooko', yéetel ka túun xan yéetel máaxo'ob láak'intik u lakamil u noj lu'umil México, aj láak'inaj lakamo'ob, leti'ob escoltas de bandera ti' jejeláas najilo'ob xook táakpaja'ano'ob ichil le mola'ayil je'elo'. U jo'olpóopil le noj mola'ayil najil xooko', José de Jesús Williams, tu jo'olintaj le k'a'ajsajilo', yéetel ku ts'o'okole' ka bino'ob túun tu kúuchil le universidado', Centro Cultural Universitario, bey túuno' yóok' noj bejil calle 60 te'elo', ti' túun xan le múuch'táambalil ti'al u k'a'ajsa'al le 100 ja'abo'ob ti' le u mola'ayil le universidado'. Bey xan tu much'uba'ob yéetel jun jaats kaambesajilo'ob taalo'ob tu noj lu'umil Japón, Takeshi Tanaka yéetel Eiji Araki, le máako'ob táakpajo'ob ichil le múuch'táambalil je'elo'. U láak' ba'axil túun xan, u mola'ayil u táakmuk'ta'al maaya miatsil, Indemaya, tu ts'aatáantik bix ba'ax talamilo'ob ku yúuchul xan ti' k éet kaajalo'ob yucateco'ob kajakbalo'ob, bija'ano'ob kon meyaj tu lu'umil Estados Unidos, óolale' tu beeto'ob jejeláas múuch'táambalilo'ob túun xan ku ya'ala'al ti' mesas de atención, tu'ux táakpaj máanal 300 k éet láak'o'ob beyilo', k éet kajnáalilo'ob te'elo'. Eric Villanueva Mukul, u jo'olpóopil le kúuchilo', ku ya'alike' ichil le meyajilo'ob ku beeta'alo' ka páatak xan u ts'a'abal u k'ajóolto'ob le nu'ukbesajil u k'aaba' Cabecitas Blancas ti'al u bin u yil u taata yéetel u na' le máaxo'ob kajakbalo'ob te'elo'. Chéen le ba'ax in tsikbalte'ex walkila' je'ex suukile' tu'ux ku ts'a'abal a wojéelte'ex ba'ax ku yúuchul waye', waye' tu chíikulil Tele Yucatán, waye' ku jóok'ol u chíikulil Tele Yucatán tak ta kaajale'ex, tak tu kúuchil tu'ux yane'ex. Tak túun sáamal.